Бур лун, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтаслӧн «Аньяслӧн клуб», студияын Елена Хозяинова, Алёна Терентьева да Наталья Муравьёва. Миянӧс позьӧ видзӧдны телевизор пыр да кывзыны радио пыр. А нӧшта позьӧ аддзыны Контактын «Юрган» листбок вылысь. Сэні жӧ позьӧ гижны миянлы юалӧмъяс, дзик-дзик ставсӧ, мый ті кӧсъянныд тӧдмавны. Нӧшта эм WhatsApp, телефон экран вылын. Сідз, ми заводитам. Заводитім. Заводитім. Нывъяс, ті вӧлінныд эн пионеръясӧн? Талун ми сёрнитамӧй пионеръяс йылысь. Да. Вӧлім. Бӧръя пионеръясыс. Да. Буретш ми вӧлім. Ми бӧраным сэсся пионеръясӧс эз нин принимайтны. Ми, кыдз шуласны, последние из могикан. Миян вонас чужлӧмъясыс, да? Да. 81-ӧд вося чужлӧмъяс — медбӧръя пионеръяс. Таво ведь пионерскӧй котырыслы эськӧ тырис 100 во. Вот. И такӧд йитӧдын, гашкӧ, талун телевизор видзӧдысьяслы тшӧтш кӧсъя висьтавны, асланыд пионералӧмъяс йылысь юалӧмъяс миянлы позьӧ мӧдӧдны, асланыдлысь историяяс висьтавны, и ми тшӧтш кутам талун та йылысь и сёрнитны. Кыдзи тіянӧс примитісны пионерӧн, помнитанныд он тайӧ лунсӧ? Но лунсӧ помнита, ме кӧсъя казьтыштны сӧмын, ме пионерӧн кӧсйи лоны садиксянь, детскӧй садсянь. Ого. И помнитан, сэтшӧм вӧліны зелёнӧй тетрадьяс, и сэн вӧлі клятва пионера. Да. И сійӧ вот ме детсадсянь велӧді клятва пионератӧ, гусьӧн вӧлі галстук новла воклысь, вӧлі гладита, гортын вӧлі новла галстук, сывӧдз вӧлі кӧсъя лоны пионерӧн. Но и примитісны пионерас, наверно, сійӧ 91-ӧд воын артмӧ, да, бӧръя пионеръясыскӧд, вот, сэки жӧ тупкысис пионерскӧй организацияыс. Да. Да, да, да. И сійӧ лунсӧ помнита. Ме сійӧ клятватӧ лыддим, или сійӧ галстук кӧрталӧм бӧрас лыддим вӧлі, ог помнит точнӧ. Но меным кӧрталіс галстуксӧ сэтшӧм зонка, ме дорӧ матыстчис, и эз куж кӧрталнысӧ. Сувтіс, джӧмдіс, и оз куж, и мырсис да мырсис, сэсся ме бӧрдзи, помнита, сэсся мӧд нывка матыстчис, код вӧлі бура велӧдчӧ, тоже ӧкмысӧд классын велӧдчысь, и меным сэсся кӧрталіс. Вот, менам вӧлі сэтшӧм луныс, но ме вӧлі зэв ёна кӧсъя лоны пионерӧн. Ме тайӧ лунсӧ дзик тоже помнита. Миян Куратовоын стрӧитісны выль клуб. Миян ведь зэв мича клубыс, сэтӧн важ вӧлі киссьӧм клуб ещӧ. Эз киссьӧм, но пу клуб вӧлі. И стрӧитісны зэв мича клуб, куим этажа, и медводдзаысь миянӧс эз школаын примитны, а клуб сцена вылын. Но медводдзаясӧн и, наверно, миян бӧрся ещӧ эз нин и примитлыны тшӧтш. Вот, меным тоже кӧрталісны галстук, точнее, менам дорӧ тоже матыстчис ныв. И эз жӧ вермы кӧрталнысӧ, ещӧ меным шуӧ: «Ачыд кӧртал». Но ачым ещӧ кӧрталі, помнита на, ӧнӧдз на то меям галстук. И ме сійӧс син куньӧмӧн верма кӧртавны быд кадӧ. И мунамӧй, вӧлі сійӧ апрель тӧлысь, миян апрель тӧлысьас мукӧддырйиыс ведь морозъяс на. Ми плащаӧсь мунамӧй, восьтімӧй, став кизьяссӧ разимӧй, вот ми пионеръяс. Сэтшӧм вӧлі рад миянлы, сэтшӧм вӧлі. Мыйла апрель? Майын жӧ вӧлі восьтӧны. Май. А миянӧс апрельын, день рождения, да. А Ленинлӧн чужан лун. Ленинлӧн чужан лун миянӧс примитісны пионерӧ. Эз тайӧ луннас, коді таун, да. А именно Владимир Ильич Ленинлӧн чужан лунӧ. А сэк оз октябрятаясас? Октябрятаясас, наверно, 7 ноябрь дырйи коркӧ примитӧны, да. Но ми ведь вӧлім жӧ октябрятаясас, да? Ну да, вӧлім, но сэк ичӧтысь на вӧлім, сэк кутшӧм классын сэні. Мӧдӧд классын. Мӧдӧд классын, да. Первой классын миянӧс примитӧны вӧлі октябрятаясӧн. Первой сентябрьнас ми локтам, ещӧ миянлы висьталӧны, вот эмӧсь октябрята, сэтшӧм значокъяс, тоже мечтайтам сы йылысь. И примитӧны октябрьнас или ноябрьнас вӧлі. А пионерас миянӧс примитлылісны апрельӧ. Апрельӧ. Ме ог тӧд, кыдзи тіян. Миянӧс май. Но ми помнита, ми вӧлім нин, артмӧ 90-ӧд вояс. Сэк нин сэтшӧм настроениеяс вӧліны, мый тайӧ ставыс пионерия, вот комсомол, ставыс нин муніс. И миян учительница, да, Марья Ивановна, начальнӧй классъясын миянӧс велӧдіс. И ми сылысь юасям: «Марья Ивановна, но ӧні жӧ оз нин принимайтны пионеръясӧс. Мыйла ті миянӧс принимайтанныд пионерӧн?» Тэ эн кӧсйы? А абу, ог тӧд, ме кӧсйи эг, но мен кажитчӧ, сэні уж дзик настроениеыс нин ставыс сэтшӧм вӧлі. И телевизор пыр ставсӧ сійӧ петкӧдлісны, мый тайӧ миян олӧмысь мунӧ. Мунӧ, заводитчӧ мӧд олӧм, и ме сылысь кор юалі, мыйла. Сійӧ шуӧ, мый миянлы свыше некутшӧм тшӧктӧм некод нинӧм эз висьтав, мый оз ков принимайтны. Сы вӧсна ми, да, лоим пионеръясӧн. Но тайӧ, кыдз шуны, пионерскӧй дух, да, тайӧ эз нин вӧв. А миян вӧліна, ми зэв ёна вӧлі кӧсъям мый лоны пионеръясӧн, дерт, вот тайӧ клятватӧ велӧдам, наверно, син куньӧмӧн вӧлі войнас кӧ, садьмӧдасны, висьталан, да, я, шуам, сэки ме вӧлі Варначёва Елена, вступаю в ряды Всесоюзной пионерской организации, торжественно обещаю горячо любить свою родину. Водзӧсӧ ог тӧд. Тэ сійӧс помнитан, кыдзи Пушкинлысь кывбуръяссӧ, кодъяссӧ школаын велӧдчим. Дзик сідзи, дзик. Сэки ведь и речёвкаяс на вӧліны, наверно, ставныд помнитанныд, «Пионер всем ребятам пример», сэсся «Как повяжешь галстук, береги его, он ведь с нашим знаменем цвета одного». То есть ми вӧлі дасьӧсь сы вылӧ, мый тайӧ донатор. Сэсся бӧрас нин, вот кыдзи шуӧ Алёна, кык-куим во мысти миян вӧлі сэтшӧм ӧтик зэв продвинутӧй зонка, сійӧ вӧлі галстуксӧ пӧрччӧ и сеталӧ аслас одноклассникъяслы, либӧ кодкӧ тӧдтӧмъяслы, кытчӧкӧ ветласны, шуам, лагерӧ, и найӧ галстук вылас вӧлі гижалӧны пожеланиеяс. А таӧдз ведь тайӧ кытчӧ нӧ галстук, да, да, кощунство, портитны, да. Миян эськӧ эмӧсь нин, нывъяс, юалӧмъяс и кутшӧмкӧ историяяс. Светлана Макарова. Мыйӧн торъялісны пионеръяс, кутшӧм сійӧ вӧліны йӧз. Видимо, Света Макарова миян пионернас эз вӧв, да? Да. Юасьӧ. Сы вӧсна мый сэки ставыс вӧліны пионерӧн, да? Да. Кӧть и эськӧ шуӧны, да, мый пионеръясас, да, примитісны сӧмын найӧс, кодъясӧс ӧні бура велӧдчис, и колі заслужитны ли мый лоны пионерӧн. Но ме ог помнит, медым кодӧскӧ эз примитны пионерӧн. Но сэтшӧмыс эз вӧв. Сійӧ вӧлі зэв ыджыд, наверно, позор, эськӧ тэнӧ примитны пионеръясӧ. Сійӧ и трагедия ведь вӧлі, да, да, да. Кажитчӧ, кутшӧмкӧ кагаыслӧн, сійӧ ведь кага на. Но да, да. Мый нӧ сэн нин чунысӧ, 10 арӧса сійӧ кага. 11 арӧса. И мем кажитчӧ, сійӧ вӧлі трагедия, эз кӧ примитны. Тайӧ вӧліны обычнӧй челядь. Да. Но и ӧні тшӧтш некод классас, школаас оз кӧсйы лоны изгойӧн ли мый, да. Челядьыс, естественно, да, сэтчӧ. И сэки тшӧтш, тэ кӧ абу пионер, а ставыс пионер, тэ изгой. Да. Эмӧсь юалӧмъяс нӧшта. Александр Чувьюров, кытчӧ пӧ вошисны коми скаутъяс? Вӧлі татшӧм коркӧ миян движение. А ми нӧ кытысь тӧдам, кытчӧ найӧ вошисны? Вошисны и вошисны. Но вӧліны сэтшӧмъясыс, да. Тайӧ вӧлі популярнӧй коркӧ, наверно, вот 90 вояс помланьыс, кыдзкӧ, 2000 вояс заводитчигӧн тайӧ скаутъясыс. Но кыдзи найӧ гимназия искусствын вӧліны сэтшӧм чукӧръяс. Меным кажитчӧ, вот скаутъясыс сэки вот чужлісны, кодыр пионерскӧй котырыс муніс, да. И сы пытьысь нинӧм эз ло. И колӧ вӧлі всё равно кыдзкӧ котыртны, да, челядьсӧ всё-таки котыртны. Тайӧ, позьӧ шуны, конечно, подулас котырыслӧн тайӧ идеология вӧлі, да. Мыйкӧ сэтӧн отсасьны ыджыдъяслы, война дырйи, шуам, воюйтны весигтӧ, да. Пионер-геройяс ставным. Пионер-геройяс, да. Но ёнджыкасӧ тайӧ ведь вӧлі челядьлы, позьӧ шуны, миян вӧліны вот костёръяс тай, да, вӧлі шуны. Зарница. Да, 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 да. Сійӧ ставыс вӧлі. Металлолом, наверно, ставным чукӧртім. Металлолом, да, да, да. Макулатура, да, пӧйым на ми чукӧртлім, помнита. Вот. Пӧйым. Сійӧ удобряйтны совхоз муяс. Сійӧ тоже вӧлі. Но и вӧлі ведь, миян вӧлі, да, быд тулыс, май медводдза лунӧ, май 9-ӧд лунӧ ми мунім походӧ. Миян эм и места деревня саяс, Паньшор шусьӧ. И ми сэтчӧ быд во, быд тулыс мунім, сэні вӧліны, бипуръяс вӧчалісны. И сійӧ начальнӧй школаас кор ми велӧдчим, начальнӧй классъяскӧд ми сэтчӧ мунім, вӧчим ыджыд бипур, сэн консерваяс ставыс ваясны, пуасны сэні шыд, да. Сійӧ поход вӧлі, да. И, да, и сійӧ вӧлі, сійӧс виччысян тэ кадсӧ, виччысян, сы вӧсна мый, но, тайӧ классный сэтшӧм. Ми ветлім жӧ походъясӧ, да. Но ми вӧлі ветлам май помнас, бӧръя луннас, тоже сэтшӧм места вӧлі. Но ми вӧлі ветлам став школаас, миян школаас ичӧт вӧлі сиктын. И ставныс, ичӧтъяс и гырысьяс, и зэв гажа кадыс вӧлі. Да, да. И сэки май вылас на кӧнкӧ лым куйлӧ, сэні йи кылалӧ мукӧд разьӧ, йиыс мукӧд разьӧ оз на кылав, сы вӧсна мый кор кыдзи тулысыс да локтас. Но буретш сійӧн и кыскис челядьсӧ тайӧ пионерияыс, октябрята тайӧясыс да мый, сы вӧсна мый тані вӧлі челядьыслӧн Сэтӧн прӧст кадыс кыдзкӧ вӧлі котыртӧма. Но ӧні сэтшӧмыс эм жӧ. Миян челядь, например, ветлӧдлӧны жӧ походъясӧ. Вот ӧні кык недель ещё велӧдчасны, недель да джын. Найӧ мунӧны сідзжӧ походӧ. Тоже на... Ӧні просто... Ӧні просто некутшӧм абу, вот, кутшӧмкӧ сэтшӧм общий котыр, да, да, да. Коді вылдорсяньыс висьталӧ, вот, ветлӧй походӧ, ещё мыйкӧ. И сэки меным кажитчӧ, вӧліс та серти кокньыдджык ли мый ли, став школаӧн вӧлі мунам, некод оз вӧлі юась, да, мам-бать некутшӧм разрешениеяс оз гижны, кутшӧмкӧ пожарнӧй охраннӧйяс оз гижны, ещё просто вот вӧлі босьтам и мунам, да, даже став школанас. Эмӧсь юалӧмъяс. Как раз вот сы йылысь сёрнитім, Александр Чувьюров гижӧма, классын хулиганъяс вӧлі бӧрдӧны, эз кӧ примитны пионерӧ. То есть татшӧм историяясыс вӧлӧмаӧсь, да. Александр Пивкин гижӧма, мыйла пионерӧн пӧ быдӧн кӧсйис лоны, а комсомолецӧн эз нин ставӧн. Комсомолецӧн, наверное, ми. Эг нин кӧсйӧй, эг нин, да. Но ми эг и лоӧй комсомолецъясӧн, эг и быдмӧй сэтчӧдз, да. Эг и удитӧй. Меным ещё кажитчӧ, мый комсомолецӧн оз вӧлі кӧсйыны лоны, сэки ещё юрад быттьӧкӧ кутшӧмкӧ гормонъяс пуӧ. Сэні мӧдторджык нин, да, интересуйтӧ. Кутшӧм походъяс, да. Да, кутшӧм походъяс, да. Но и комсомолъяс, буракӧ, на эз нин походъясӧн, а сэні мыйкӧ мӧдджык, гашкӧ, колӧ кутшӧмкӧ ответственностьыс ли мый, кывкутӧмыс вӧлі ыджыдджык. Да. Но ме ещё тӧда, мый эз кӧсйыны. Ме ещё тӧда, мый комсомолецъяслы колӧ взносъяс вӧлі мынтыны. Ог тӧд, уна. 2 копейка, да? 2 копейка взнос, да, сэсся. Ог тӧд, вонас ли, тӧлысьнас. Ну, допустим, если кӧсйӧ вонас, то сэтӧн уна копейка колӧ мынтыны. 24 копейка. Да. И нӧшта на эм татшӧмтор, татшӧм юалӧм. Мыйла челядьсӧ пӧ пыр колӧ стрӧитны? Но ме сідз гӧгӧрвоа, стрӧитны, то есть котыртны, да? Организуйтны, да. Кыдз ті чайтанныд, и колӧ оз тайӧ? Колӧ, дерт. И ӧні тоже колӧ, сы вӧсна мый. Но челядьыс найӧ асьныс, найӧс кӧ лэдзан, найӧ кутасны вӧчны зэв сэтшӧм и лёкторъяс, гашкӧ, и пышъясны, и разаласны, найӧс всё равно колӧ кутны. И колӧ морт, ӧні, например, но ме чайта, ӧні сійӧ класснӧй руководительяс да школаясын кӧ. Найӧ долженӧсь кутны, сы вӧсна мый даже ӧнія челядьыс найӧ вывті, рочӧн кӧ шуны, свободолюбивӧйӧсь. Найӧ оз кывзысьны гырысьяссӧ, вот водзын кӧ пионеръяс, найӧ ӧд вӧлі гырысьяссӧ кывзӧны, налӧн вӧлі авторитет, да, ыджыд мортыс, велӧдысь, кутшӧмкӧ вожатӧй, да. Ӧні сэтшӧмыс абу, ӧні унджык челядьыс, найӧ шуасны, а мый тэ менӧ велӧдан. Тэ меным некод, тэ меным некод. Но вот тэ шуан, ӧні, гашкӧ, тайӧс вӧчӧ функциясӧ, да, класснӧй руководитель, но бара жӧ босьтам кӧ школаын класснӧй руководительлӧн, сійӧ велӧдысь. Да. Велӧдысь, и сійӧ жӧ поведениесӧ, прӧст кадсӧ, но тайӧ абу сылӧн уджыс. Да, ӧні вожатӧйяс, наверно, абу школаын, да. Сӧмын только кутшӧмкӧ гожся лагерьясын вожатӧйяс да воспитательяс. А школаясас тані, гашкӧ, да, ёнджыка вӧлі челядьыслӧн прӧст кадыс котыртӧма. Найӧ тӧдісны, мый, но эз ков думайтчыны, гашкӧ, бать-мамлы эз ков думайтчыны, мый кутас челядьыс вӧчны. Тайӧ вӧлі ставыс сылӧн. Ог тӧд. А ӧні челядьыс асьныс прӧст кадсӧ мыйкӧ керӧны, организуйтӧны, пукалӧны. Бать-мам, да, бать-мам сайын, сы вӧсна мый эмӧсь бать-мам, кодъяслӧн челядьыслӧн прӧст кадыс абу, некор весиг пукалыштны телевизор водзын, а эмӧсь и сэтшӧмъяс, кодъяслӧн школа бӧрын челядьыс ещӧ некытчӧ оз ветлы. И налы буретш, гашкӧ, и колӧ татшӧм котыр. Сы вӧсна мый водзын жӧ пионерскӧй сійӧ котыръясын жӧ зэв уна кружокъяс вӧлі мунӧны, кутшӧмкӧ дополнительнӧй, кутшӧмкӧ занятиеяс. Сійӧ вӧлі именно пионеръяслӧн быттьӧкӧ котырас, уже нин, кыдзи шуӧны, встроеннӧй сэтшӧм функция, да. А ӧні мам-батьыслы аслыныс колӧ думайтны. Та вӧсна, гашкӧ, и колӧ быттьӧкӧ общейджыка стрӧитны, да, быттьӧкӧ мед мам-батьыс хотя бы кутшӧмкӧ. Ну, что, мам-батьыс да, и челядьыс сэтчӧ ещӧ вунӧдіс. Нывъяс, сёрнитімӧ, сёрнитімӧ и воим рекламаӧдз. Реклама бӧрын водзӧ сёрнитам пионеръяс йылысь, радио кывзысьясӧс да телевизор видзӧдысьясӧс позьӧ корам пырӧдчыны миян сёрниӧ и гижны ассьыныд историяяс. Вот, водзӧ сёрнитам, мый миянлы гижисны. Висьтала. Ирина Дульцева гижӧма: коркӧ вӧліны пионеръяс, тимуровичьяс, ӧні волонтёры, Российское движение школьников и сідзи водзӧ. Быд кадлӧн аслас видзӧдлас. Ме тшӧтш вӧлі пионерӧн, гордитча. Ті гордитчанныд? Ме да. А, окей. Но ми эг дыр удитӧй лоны пионеръяс, да, миян сӧки вӧлі. Но номинальнӧ ли мый ёнджыка. Зэв интереснӧй тані мӧвп, вот Ирина Дульцевалӧн, мый коркӧ вӧліны пионеръяс, тимуровичьяс, да? То есть, Торъя каста. Да, тимуровичьяс — тайӧ торъя каста, значит. Найӧ юасьтӧг вӧлі, ну, аддзасны, сідзи шуам, жертва, баблӧн сэні пес, да? Колӧ сійӧс пессӧ уберитны, колӧ кӧть оз сійӧс юасьны, пессӧ уберитасны, дед-бабыд петасны, пескыд абу. Но сійӧ бара жӧ вӧлі, да, сійӧ шусяна движениеясыс, да, тимуровичьяс, стахановичьяс и так далее. Да, да, да. Мортыслы пыр, но сэтшӧм идеологияыс вӧлі, мый мортыслы пыр колі лоны водзмӧстчыны. Ӧні тайӧ зэв моднӧ сэтшӧм, эмӧсь лучшая версия себя. А, да. Коучъяс да мый. Да, да, да. То есть ставыс нин вӧлі. Да, да. Сӧмын тайӧ вӧлі, ӧні тайӧ мунӧ кутшӧмкӧ ёна индивидуальнӧя, да? Да, да, да. А сӧки вӧлі тайӧ государственнӧй чупӧд вылын ли мый колі лоны сэтшӧмӧн. Водзмӧстчысь. Тимуровичьясӧн, да, эмӧсь сэтшӧм «Ералаш» на тайӧ, тимуровичьяс. Кыдзи бабушкасӧ тайӧ ӧтарӧ-мӧдарӧ вуджӧдісны. Ой, ті вуджӧдасны ӧтарӧ, мӧдарӧ. Да, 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 сылы вообще оз вӧлі ков вуджны, да? Но татшӧмыс, дерт, вӧлі жӧ, но ме вот ас серти висьтала, мый ми тшӧтш вӧлі отсасямӧй, да, ветламӧй, но ми эгӧ юасьтӧг, вот миянлы учитель шуас, вот сылӧн-тӧ пессӧ колӧ тэчыштны, либӧ ветламӧй ветеран дорӧ, мыйкӧ сэні, может, колӧ вӧчны, но ёнджыкасӧ, дерт, ми эгӧ сэні уджалӧй. Миянӧс бабъяс, ой, бабъяс, локтӧй, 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 бурмӧй, локтӧй. Став классӧн сэні юам чай найӧн. Вот. Но тайӧ тшӧтш вӧліс, татшӧм торйыс тшӧтш вӧліс. А ӧні ведь волонтёръясыс оз, меным кажитчӧ, мукӧдыс ас сьӧлӧм сертиыс, да, а мукӧдыс вот, шуам, волонтёритӧм тайӧ отсалӧ. Водзӧ. Кытчӧкӧ, да, водзӧ вылӧ, да, и татшӧмыс тшӧтш эм. Кутшӧмкӧ ассьыныс выгода корсьӧны. Да, да, согласна, волонтёръясӧн и найӧ ёнджыка зільӧны пырӧдчыны сэтшӧм кутшӧмкӧ ыджыд проектъясӧ, сійӧ кутшӧмкӧ спортивнӧй гажъяс кор, кутшӧмкӧ гажъяс, да, матчъяс, нӧшта мыйкӧ сэні. Кытчӧкӧ ветлыны позьӧ волонтёръяс. Кытчӧкӧ позьӧ ветлыны, найӧс вердӧны сэні, да, бесплатно сэні олыштас, нӧшта мыйкӧ. И тайӧ налы зэв интереснӧ, ну, тайӧ паськӧдӧ налысь мирсӧ, кругозорсӧ, сідз шуам, да, мыйкӧ аддзыны выльтор. Но и тайӧ отсалӧ ӧні, кор поступайтан, да, мый сэн тшӧтш тайӧ балъяс волонтёралӧ, тайӧ балъяс содтӧны. Да, но эм, дерт, сійӧ, мый тайӧ сьӧлӧмсянь тшӧтш мунӧ. Эм, да, да, да. Ми огӧ споритӧй. Да, висьталі, мый тайӧ речёвка, пионер, так, «он ведь с нашим знаменем», «как повяжешь галстук», миянлы гижӧма Элида Тарабукина. Зэв ыджыд аттьӧ татшӧм гижӧмысь. Тайӧ сійӧ речёвкасӧ вуджӧдӧма, абу вуджӧдӧма, а висьталӧма: кор кӧрталан галстук, бура сійӧс видз, сійӧ миян знамякӧд ӧти рӧм да мич. Комиӧдӧма. Да, комиӧдӧма, да. Ачыс, гашкӧ, комиӧдіс, ог тӧд, а гашкӧ, татшӧм вот вӧліс, да, речёвкаыс. Вот буреськӧ висьталанныд, вӧлі либӧ ті асьныд вуджӧдінныд. Гашкӧ, ті помнитанныд тшӧтш кутшӧмкӧ речёвка. А ме ог помнит. Будь готов, всегда готов, тайӧ. Но сійӧ, да, да, да. Сійӧ даже идеологияыс, кыдзи вот артмис 100 во сайын, А, да, казьтыштам, гашкӧ, кыдзи миян пионеръяс чужис. Сійӧс вӧлӧмкӧ мӧвпыштӧма Надежда Крупская, 21-ӧд во, но арнас, да, и Англияысь сійӧ вайӧд, босьтӧма сійӧ идеологиясӧ, англичаналысь. И дерт жӧ, медводз сійӧс абу вӧлі примитӧмаӧсь, а сэсся нин шуисны, что, ну, давайте, лоӧй пионеръяс. Пионерыс сійӧ жӧ французскӧй кыв вылысь первопроходец, да, первый, тоже, да. Кывйыс тоже французскӧй. Ага, и первойсӧ шусьӧма абу, кыдз сійӧ, Ильичлӧн нимӧн, да, Ленин нимӧн, а Спартаклӧн нимӧн. Кык во, да, Спартаклысь нимсӧ новлӧма. Сійӧ рабъяслӧн. Освободитель. Да, да, да. Вот. А сэсся кор нин Владимир Ильичыс кувсьӧма, сылысь нимсӧ сетӧмаӧсь. Сэтшӧм, да, мыйкӧясыс, вужъясыс пыді мунӧны Спартакӧдз, Древний Римӧдз. Да, да, да. Да, и медводз пӧ вӧлӧм галстуксӧ оз тадзи кӧртавны, кыдзи ӧні вот ми кӧрталам, да. А вӧлӧм кутӧны специальнӧй зажимъясӧн. Ага, но ме тайӧс ог нин помнит. И сійӧ миян дыр эз нин вӧв, вермас сійӧ вӧлӧм медводдза воясыс, да. Медводдза локтіс, в основном, кутшӧмкӧ зарубежнӧй киноясын да мый аддзылан сійӧс, мый кутшӧмкӧ организацияяслӧн, ну, тайӧ символыс, шуам, тайӧ галстукъясыс, сэні эмӧсь зажимъяс. Но сійӧ жӧ локтіс Англияысь, скаутъясысь. Скаутъясыс сідзи вӧлі кутӧны галстукъяссӧ, да. И налӧн вӧліны зелёнӧй дӧрӧмъяс, а миян еджыд дӧрӧмъяс вӧліны. Обязательнӧй. Пионеръяслы гӧрд галстук, еджыд дӧрӧм. Нывъяс, а ті вот кыдзи чайтанныд, ӧні татшӧм сяма котырыс колӧ, оз? Но ме чайта, колӧ. Но и мыйла? Но медым кутшӧмкӧ вӧлі организованность котыртӧм сійӧ жӧ школаясын. Медым вӧліны кутшӧмкӧ челядьыс, гашкӧ, эз сӧмын ас йывсьыныс думайтны. Кыдзи ӧні миян жӧ йӧзыс унджык ас йывсьыс ставыс думайтӧны. А медым и мукӧд йывсьыс кужисны думайтны. Медым найӧс велӧдісны, кыдзи колӧ овны, мый буртор колӧ вӧчны. Сійӧ жӧ тимуровецъяскӧд мыйкӧ котыртісны сійӧс, пыр, ме чайта, да вӧлі. Но та йылысь ӧд миян сёрнитӧны государствоын тшӧтш, мый кӧсйӧны пионеръясӧс миян бӧр бергӧдны, но, гашкӧ, абу дзик татшӧм формаын, кутшӧм сійӧ вӧлі. Но бӧр кӧсйӧны, и та йылысь ӧні сёрниыс миян мунӧ. Ог тӧд, мыйӧн тайӧ помасяс, чужас миян кутшӧмкӧ том йӧзлы котыр либӧ оз, сійӧ кадыс петкӧдлас, но кӧсйӧны. Да, сёрниыс мунӧ. Но ме вот аслам нывлысь, коді как раз вот тайӧ кад, ну, кад, пионер кадыслы быттьӧкӧ лӧсялӧ, да, как раз сэтшӧм подростковӧй возрастын, и ме юалі, мися, Настя, тэ бы эськӧ кӧсйин эн, мед эськӧ тіян школаын вӧліс кутшӧмкӧ ыджыд котыр, кӧні ті ӧтлаын мыйкӧ вӧчанныд, кытчӧкӧ ветланныд, и сідзи водзӧ. А сійӧ шуис, ме бы эськӧ кӧсйи. Ме бы эськӧ кӧсйи, то есть пионерскӧй котырыс всё-таки тайӧ сэтшӧм, ну, сэтшӧм котыр, коді оз сӧмын идеология боксянь тэнӧ быттьӧкӧ варт сэтӧн, ещӧ мыйкӧ сэтӧн, а именно кыдзкӧ котыртӧ и бурторсӧ сетӧ, и ӧтлаын ставсӧ мыйкӧ вӧчан. Меным тоже кажется, мый вед, да, мый вед ичӧт дырйи ми сійӧ идеология йылысь, гашкӧ, эг и мӧвпыштлӧй, мый сійӧ вообще идеология, да. Сійӧ ми дзик мӧдтор йылысь думайтім сійӧс. А вот, гашкӧ, кутшӧмкӧ тіян, нывъяс, эмӧсь историяяс, кодыр кодкӧ вунӧдліс галстук ли мый ли. Вот менам мама вӧлі шуӧ, ичӧт дырйиыс пӧ, кодыр найӧ вӧлӧмаӧсь пионеръясӧн, вунӧдан кӧ галстуктӧ, колӧ ветлыны и, но, вайны. И сійӧ шуӧ, ми пӧ ылынкодь олім, 4 километра школасяньыс, и директорыс вӧлі шуӧ: «Так, Надежда, кольӧмыд галстуктӧ, мун», и найӧ вӧлі ветлӧны. Тіян эмӧсь кутшӧмкӧ историяяс? Миян кадӧ тайӧ эз нин вӧв. Эз вӧв, но талун ме пыралі социальнӧй сетьясӧ, и менам чой гижӧмаӧсь воспоминание, кыдзи сійӧс пионерӧ примитӧмаӧсь. Ме сійӧс мыйкӧ ог помнит, мед меным сійӧ мыйкӧ висьтавліс, но сэні сійӧ гижӧма, мый вот май 19-ӧд лунас сійӧ вунӧдӧма галстуксӧ, котӧртӧма гортас, сэні некод абу. Гырысьяс абу, гладитны повзьӧма, и сійӧ кӧтӧдӧма галстуксӧ, пуктӧма кык одеяло или кык пододеяльник костӧ, и сы вылӧ пӧ пуксьӧ, и пукалӧ, и вот сідзи пӧ гладитӧ. Аддзан, сійӧ тоже смекалка, да? Да, да, да. Пионеръяслӧн. Тэнад татшӧм историяяс? Эз, историяяс эз, в основном, ме тай шуа, тайӧ нин вӧлі кутшӧмкӧ помасьӧ ставыс, и, но ме тӧда, мый галстук дорас, да, сы вӧсна мый менам ыджыдджык вок, да, кык арӧн ыджыдджык, сійӧ удайтчис сылы лоны пионерӧн. И помнита, сійӧ локтіс гортӧ, ну, школа бӧрас локтӧны, и галстукныс кӧрмананыс. Зептас. Да, зептас, да? Ну, тэ кыскан сійӧс. А сійӧ жӧ вӧлі сэтшӧм шӧвк, и сійӧ зэв ёна чукрасис. Сійӧс колі гладитны, ну, быд лун. Быд асыв? Да, быд асыв колі гладитны. Сійӧ тэ кыскас, сэтшӧм комок. Да. И сійӧс, да, мам, помнита, пиняліс. Ну, эз пиняв, а висьталіс, мый, ну, оз позь тадзи. И школаас, мый тӧда, мый на эз пиняліс, да. Но тайӧ нин вӧлі помыс. Тайӧ вӧлі 90-ӧд вояс, ставыс нин помасис, и кутшӧмкӧ, гашкӧ. А ме ещӧ казьтышта, вот мама меным висьталіс. Ага. Татшӧм тешкодь история. Ог, тешкодь ли, абу ли, ог тӧд. Коркӧ пӧ ичӧт на вӧлі, и юрӧ пӧ пысалі галстук, вомӧс пӧ гӧрд карандашӧн краситі, и кайи сарайӧ, сэні пӧ мамӧ корӧсь тэчӧ. Сійӧ пӧ тайӧ кыдзи аддзис менӧ, да корӧсьнад тайӧ, тэ мый, вер галстуктӧ юр вылад пысалан, кыдзи абу яндзим, тайӧ жӧ символ пионеръяслӧн, и ме пӧ гирилюкӧ лэччи, меным вот ёна кажитчӧ. Вачсысь. Вот всё-таки, всё-таки водзынсӧ, наверное, подулыс идеология вӧлі, и найӧ сы йылысь вӧлі юрас кутӧны, да? А бӧрас сэсся кыдзкӧ сійӧ вушйис ставыс, и уже нин лоис куш костёръяс да походъяс, да, зарницаяс, слётъяс, зарницаяс. А зарницаястӧ, наверное, помнитанныд, да? Ме коркӧ ӧтчыд, наверное, вӧлі, да, зарницаяс помнитам. Ставныс сэсся косясьӧны бӧрас. Да, школа дорын, помнита, ворслім. Ну, и бара жӧ сійӧ зарницасӧ ме помнита, миян эм сэтшӧм шор, сэні сэтшӧм крут крӧж, да, и выліас сэні ӧти команда, уліас мӧдыс, и ми дол кавшасям сійӧ лымпиыс, да, и колӧ лэдзны, коді выліас сэні. А найӧ миянӧс йӧткалӧны, тойлалӧны. И тэ вуран погонъяс, да, сэні рытнас, да, вурсям погоныс, погонсӧ колӧ вурны, сэні пельӧсъястіыс, нёль пельӧсті, медым сійӧс вермисны кульны, но мукӧдыс вурасны дзоньнас, тэ сійӧс, да, тэ сійӧс кульнысӧ он вермы, да, и погонсӧ кӧ орӧдасны, всё. Но сійӧ, да, но сійӧ зэв интереснӧ вӧлі, сійӧ зэв интереснӧ, ми сэні лымъяс кыдзи сӧмын эг туплясьӧй, сійӧ вӧлі зэв бур кад. И ми ӧд эг думайтчы, мый тайӧ кутшӧмкӧ военная игра ли мый, буракӧ сійӧ вӧлі февраль 23-ӧд лунӧ. Коркӧ сы кадӧ. Сійӧ вӧлі февральӧ, и сійӧ вӧлі гожӧмнас, кыкысь вӧлі зарница. Гожӧмнас ме ог помнит зарницасӧ, а вот сійӧ тӧвся зарница, сійӧ да. Сійӧ вӧлі зэв интереснӧ. Да, ми тоже коркӧ лымас вӧлі собалам, ми корсямӧй, но сэтӧн минаяс, гижӧма «мина», и сэтӧн вӧлі лойсям, сэтӧн сійӧ лымъяс, корсисямӧй. Вот, а гожся тшӧтш вӧлі сэтшӧм жӧ, и вӧлі лун тырысь видзӧдан, кутшӧм тэнад погоныд, так, тайӧ миян дор али абу миян. Ну, в общем, тайӧ ворсӧмыс вӧлі интереснӧй. Ӧні эськӧ позис жӧ, да ведь? Позис, но позис тіян чайтӧм серти кутшӧм подулын? Мый ӧні вермас, сідзи шуам, котыртны? Ме думайта, гашкӧ, именно кутшӧмкӧ бур делӧяс вӧчӧм. Шуам, лӧп-ёг чукӧртны, шуам, позьӧ, да? Макулатура. Да, мед... Но миян сійӧ школаын кагалӧн эм сійӧ, да, чукӧртӧны и пластик, и бумага. Позьӧ шуны, неуна колиштіс мыйкӧ пионер кадсянь. Ну да, сійӧ, мед прӧст кадсӧ коллялісны челядьыс пӧльза. Пӧльза. Ну, абу сӧмын, гашкӧ, мый общественнӧй кутшӧмкӧ пӧльза, а медым тайӧ найӧс велӧдіс, да, сійӧ жӧ вот вӧр-ва дорас. Дӧзьӧритны вӧр-васӧ, экология бӧрся видзӧдны. Мыйла... Подувнас пуктыны, да, именно вӧр-ва дорӧ бур. Вӧр-ва дорӧ, ёрта-ёртас пыдди пуктӧм, да, пӧрысьясӧс пыдди пуктӧм. Медым, ну, кыдзи висьталӧны, тайӧ, наверно, ёнджыка воспитательнӧй ли мый сылӧн функцияыс. Идеология боксянь. Да, сы вӧсна мый водзын школаыслӧн зэв ыджыд сэтшӧм вӧлі пайыс именно воспитаниеын. Ӧні сійӧ абу школаас. Идеология, религия сійӧ, шуам, гашкӧ, мортыслӧн аслас бӧрйӧмыс должен лоны, да, сійӧ мортыс ачыс должен бӧрйыны, мый сылы лоӧ бур. А воспитание, ёрта-ёртас пыдди пуктӧмыс, тайӧ... Семьясянь? Но семьясянь оз сійӧ пыр пет. И сын, гашкӧ, и колӧ босьтны тайӧ, да, школаын, да, котырыс. Гашкӧ, нывъяс, кадыс этшадник нин колис, гашкӧ, кутшӧмкӧ небӧгъяс, книгаяс верманныд рекомендуйтны, сідзи шуам, интереснӧй лыддьысьӧм вылӧ. Пионеръяс йылысь? Позьӧ пионеръяс йылысь. Но «Тимур и его команда», ми сійӧс ставным лыддьылім, да. «Чук и Гек», да. «Чук и Гек». А нӧшта кӧсъя и тіянлы, и челядьыдлы, тіян челядьыдлы вӧзйыны татшӧм книга, зэв интереснӧй, Жвалевская и Пастернак, тайӧ кык вот гижысь, ӧтлаын гижӧны. «Время всегда хорошее» шусьӧ. Сэтӧн пионерыс, 80-ӧд вося пионер вуджис 18-ӧд во, 21-ӧд нэмся, и тавось, тайӧ кадсьыс вуджисны мӧдас. И налӧн, ну, ачыс нин висьталӧ, «Время всегда хорошее», то есть кыкнан кадас вӧлі и эм буртор. Зэв интереснӧй книга, да. «Машина времени»? Кыдзи «Машина времени», да. А вот ӧнія кадӧ кӧ вуджасны. Вот, сэкся пионеръясыс, да, вот сэні эм, нывъяс. Тані зэв интереснӧй эм история сы йылысь, мый сэкся пионеръясыс вуджлісны. И тоже и сэки аддзӧмаӧсь, и ӧні тоже аддзӧмаӧсь. Вот лыддьӧй, лыддьӧй. Да, сійӧ интереснӧ, колӧ лыддьыны. Гашкӧ, мыйкӧ кӧсъянныд висьтавны миян телевизор видзӧдысьяслы кутшӧмкӧ пожелание? Да, медым... Но да и оз вунӧдны, сы вӧсна мый талун, кор ми эфир кежлас дасьтысим, сёрнитам уджъёртъяскӧд, и ставыс помнитӧны. Миян некымын морт висьталіс, мый налӧн гортас эм галстукыс, пионерскӧй асланыс галстукыс гортаныс олӧ. Кодкӧ удж вылӧ локтіс галстукӧн талун, да, гладитчис, миян парикмахерскӧйын гладитіс галстуксӧ, медым луннас талун. Артмӧ, мый тайӧ кад йывсьыс йӧзыс эз вунӧдны. И тайӧ кад йывсьыс, да, тайӧ бур кад вӧлі, и кад йывсьыс казьтылӧны сэтшӧм бур кывъясӧн. Кольӧны, гашкӧ, пионеръясӧн ли мый. Да. Да, колӧ кольны олӧмыд, наверно, пыр пионеръясӧн да первопроходецъясӧн. Да, и тайӧ бур кад йывсьыс. Да, да, да. Ме кӧсъя висьтавны, мый талун миян уджтасным помасис, тайӧ вӧлі «Аньяслӧн клуб», сёрнитім пионеръяслӧн котыр йылысь, аски лоас выль сёрни, и ме янсӧдча тіянкӧд, и сӧмын быд бурсӧ.